Kěbị su tempo ini i kami kai ěndang erang adatẹ̌ isẹ̌suměndung, si upung mal᷊ambe ore mararatu su Mal᷊ahasa. Arenge i kẹ tamal᷊ambe. Tahěndung mẹ̌tẹ̌tiwạ. Apan niator i sireng upung naung dongkeng tětạ e. Sarang kěbị pal᷊ahěnto mẹ̌bẹ̌bawěla. Tětạ i sireng upung, nanětạ bọu tětạ e. Nakawěngi sẹ̌ diwutang, sarang kěbị su tempo ini mang tẹ̌tiwa. Kadero. Ini su tempo ini kami nahumpạ su tampung u wěnu nguhasu su taunge tampung. Mang tiwake. Nakomol᷊e. Pinudi dorong ke sarang kanan. Ada pe. Kami ne kere iya, iya, kere kami ne dorong sěngkaki kilo sěngkanong. Kami mata tiu. Mang ita tiba kontole na iya. Oleh kira. Kate ma kete yang di mana sih kai?